Añí zehón lorái no zai, lorái dile tuáñra zuan nun giyé lare. Añí gura fuaye ki goijjí? Añí no añár hotá hoi fari, no mar hotá buzí, añí bar 3 mac gura fua. Añáre kiyólla kafer cóhid goijjé, musolman de cóhid goijjé de. Añí ónar lorái zai ónar kafer cóhid goijjé de no. Náki no zai? Toi fuaye zodi añí hoó, tuáñra edún zuan táki yóre, añár bodola loibolla honikka kiyá no zan goile, ónara zuab ki? Ruáin hálla, zuanor sina yián hálla. Ítar din ze fuaye baf rakí no fare, ítar din ze maiya fuaye nizor cuami cehera no deké, maiyafuar buk háli gorí belaiye, bafor buk háli gorí belaiye. Inor zuab zodi Allah ye añára zuanor ottu mage, añára zuab ónar hañsé ki asé de? Masum ókkole añárattú zuab magile añára zuab ki diyum Allar dorbarot? Etolla asé Daktor Akbale, میری زندگی کا مقصود تیرے دین کی سرفرازی، میں ہوں اس لیے مجاہد، میں ہوں اس لیے نمازی۔ Háyat yián Allah ye añáráre diyé dé. Ó Arkanor zuan ól, Arkanor híro ól, Arkanor san, Arkanor sunar. Añáráre Allah ye zuani yián diyé dé, fanaiyóre furaibolla no. Kemfor mazé gaa fúriyóre nizor zuani yiánoré félai dibolla Allah ye añáráre duwa diyé dé no. Gura fuaibar bodola loibolla, gura fuar bodola loibolla, Tula Tuli utorar bodola loibolla. Allah ye toré zuan, toré demak diyé, toré duwa diyé, toré rot diyé, toré bol diyé, kiyamotor moidan mazé Allah añárattú sual goille, Tula Tuli utorar sombonde, gura fuaindor sombonde, añárar zuanor ottu zuab ki asé hoó? Wallah, Arkanottú aiccí dé, aijjó gaar biccí no óibo. Aijjó gaar biccí no óibo. Arkanottú aiccí dé, aijjó kobor mani bondo. Tó ya ikhwani fillah, zeéntu jonabe Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam ore Makkattú neelai dé. Ó Allah, Allar nobi bole Makka córifor bútore no za, fissá hái mari mari, fissá hái mari mari. لولا أن قومي أخرجوني منك. Ó Makka, mui toré keéngori bútore zai? Ó Arkanor meçi, ó Allah, duniyat beggún dine yó Arkanor meçir mazé de añára buk bozai no fari, añárar boro cánti no óibo. Allah ye duniyat beggúnolla ekkán dec banaiyé. Arkanor sarilla guzum guruttu dec, Allah añáralla no banadé no. Añára dec no goijjé, Allah ye añáralla dec no goijjé. Duniyat beggúnolla Allah ye dec banaiyé. Añára sarilla golla dec no banadé no. Allar nobi Makkattú zargói de hádi hádi. Ó Makka, tui keéngori zaim gorí no fai? Añár koume zodi tui Makka córifor bukottú zodi nerane dito, añí nobi oinno zominot zaiyóre zibon no garaitam, añí nobi Makka córifottú no zaitam, añáre tui oittó no zotte, añár koume, añár egenaye, añár bacindaye, añáre egena goiccé. Aijja Arkanor meçir mazé Moulana Asif Ibrahim Safuri re amai ziyarot goron wala kone? Bondú, amar mazé ziyarot goron wala asé? Aijja cukkurbar, aijja cukkurbar targóde Arkanor zobinor mazé kútba hone forer? Abadir madrasar mazé Buhári hone forer, Meichamburor madrasar mazé Buhári hone forer, Sittewar mazé Buhári hone forer? E juwan, kiyamotor moidan mazé Allah ye añárar gura fuainde, Arkanor gura fuainde, Arkanor maiyafuainde añárar kolar dóribo, añára zodi Arkanor ducmon ókkolor bodola no loi táki de. Añára duniyat kessú no gorí. Aijja gaar biccí no za. Tar bade sale mazé obazut goríle, onor fua keéngori to onor bisoni bisot no na. Fua hara, gura fua, gura hara gura tar barandar gorom tar barandar tole. Tuáñr mafuinai, tuáñr zorfuain, tuáñr bondú ól. Etolla Allah taala añára beggúnore Arkanor ducmon ólor bodola loibálla, gairot foida goríbálla, añára baigga nobir, baigga ummot, سامنے کی طرف جاتے رہیں گے، جاتے رہیں گے۔ Ruáingar uggúa sóo baki tákile, Arkanolla mehénot goríbo, incáallah, biiznillah. Arkanor mazé uggúa háiddot Kemfor mazé aiyóre hozur murubbi óinno, incáallah. Uggúa haçibi, ducmon elibo. Madrasa haçiban, madrasa haçile, kema becono hobo. E fura no faribi. Allattú fura foribo. Arkanor ettem dome, kaferor ettem dome, insán fura no fare. Zeddin foribo jonta, Allah banaiye de, Allaye cingat fu diyóre insán fura fare de. Kafere musolman fura no fare. Naraye takbir. Hattú fura foribo, Allah. Insane insán fura no fare, kafere musolman fura no fare, Allaye fura fura fare de, cíngat mazé fu diyóre, incáallah, biiznillah, nizor juwani, nizor doulot, nizor elom, nizor bidda, nizor dimak, nizor akol, Arkanor zominolla, wokf goríbálla, kurbani goríbálla, añí toiyar, onora toiyar né? لیں گے بدلہ، لیں گے بدلہ، fare incáallah. Boinna tunur tanur fare fare fare. Ekbar giyum de incáallah, biiznillah. Allah taala añára beggúnore Arkanor zominolla. E juwan ól, hás gorí juwan ól. Tuáñra sebe sebe háyat tráino de. Kissú duk bek loiyóre háyat tráino de, boro gom mazé. Islamor sóri gor, tor boinor bodola lo, masumor bodola lo, Tula Tuli ókkolor bodola lo, alem ókkolor bodola lo, háfez ókkolor bodola lo, madrasar bodola lo, hefzohánor bodola lo, tobligor bodola lo, dawotor bodola lo, beggúnor bodola lo, Islamor bodola lo. Yián juwani de, tor juwani duwa iba, hone hone no furas, hórat kaile no furas. Hádan zakat de. Naki no de? Allah taala añára beggúnore Islamor hidmot goríbálla, gairot foida goríbálla, ek bái arek báire rehóm goríbálla, ettefak tákibálla, sahabaye keramor moto zibon goríbálla, fúmikká sale Arkanor yad uçe de, Arkanor yad no buzibálla buli buli, yad Allah fikir goríbálla, Allah taala añára beggúnore toufik dan gorouk.